ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል፣ እግል ዮም ምዕል ምን ገጽ ፈጅር ለትዳለ አክባር ቀደም እንቀድም እኩም ሰልፍ ለዐባዪ አርእሱ። ራብዓይት ደውረት ተእሂል ድራሰት ስያሰት ከዋድር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ምጅተመዕ ለፍዛዕ ለትነዘም ወለትዐንደቅ እብ ለልብል ስቅራት ዲብ መዲነት ጀኔቭ ስዌስራ ገብአ። እት አቅሊም ምግብ እብ ሕዱድ ደረጀት ለጀረባ ፖሽን ለአሰማ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ ፍገሪት ሰኔት ረክበት ምኑ። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል ሕምሰ አንፋር ቅያደት ምፍጋር ጸሓይ ዲብ ሙነት ዓሰ ለረከዘ ድራሰት ሀበት። እብ መንጠቀት ናጎርኖ ካራባክ ዲብ ነዐር ሽሙማት ለሀላ አርሜንያ ወአዘርቢጃን መትባዳል ክቡድ ስላሕ ወሚሳይላት ወደያ። እት ምግባይ እንክር ቬትናም ዘልም ለህለ ዝላም እብ ለወዴት ብቆት ሐይዕ ምድር ዝያድ 20 አንፋር ዴሽ ለዐድ ሞተው። ስሉሓም ጅሃድ ዲብ እንክር ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ናይጄርያ ዲብ ለሀላ መዐስከር ዴሽ እብ ለአግአ ህጁም 14 ቀትለው። ለአርእስ አክባር ቱ። አክባር እብ ተፍሲል። ራብዓይት ደውረት ተእሂል ድራሰት ስያሰት ከዋድር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ አውሮባ ምጅተመዕ ለፍዛዕ ለትነዘም ልትዐንደቅ እብ ለትብል ስቅራት ምን ዮም 12 እስክ ዮም 17 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ጀኔቭ ስዌስራ ገብአ። እለ ለከስስ ተቅሪር ሀላ እግልና፣ ክታም ጽበጡ ምን መንሱር ዑስማን። እትሊ እግል መደት ሳምን ለአተላላ ተእሂል ካድራት ምን ስዌስራ፣ ስዊድን፣ ጀርመን፣ ኢጣልያ፣ ሆላንዳ፣ ፈረንሳ ወኖርወይ ለመጸው 52 መዋጥኒን ሻረከው ዲቡ። ለተእሂል እት ሓድረት ሓለት ወጠን ወናይ ለመጽእ ስታቲብ ክምሰልሁመ አውለውያት ናይ ነአትያ ለህሌና ሰነት ሐዳስ ለረከዘ እት ገብእ፣ እት ቀበት ሸዐብ ለገብእ አስሉብ ለተበዐ አሽቃል መጅተማዕ እግል አተረዶት ወመትነዛም ሸዐብ እግል አደቀቦት ለአመማቱ። ሰክረቴር ጀብሀት ሸዕብየት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ስዒድ፣ እግል ሓድረት ሓለት ወጠን፣ ናይ ለመጽእ በራምጅ ዐማር ወአደቀቦት አሽቃል ስያሰት እት ቀበት ዐድ ወካርጅ እብ ለከስስ፣ እብ ቪድዮ ለትሰወረ ተእሂል ለሀይብ እት ሀላ፣ መስኡል ቀድያት ማልየት አሰይድ ሐጎስ ገብረሂወት፣ ሩእየት እቅትሳድ፣ ቀዋኒን ሕኩመት ኤረትርያ ወናይ ለመጽእ ክስአት ማል እበ ልብል አርእስ፣ መስኡል ቀድያት ስያሰት አሰይድ የማነ ገብረአብ ህዬ፣ ቀዋኒን ወአህዳፍ ቀድያት ካርጅ ኤረትርያ ዲብላ ልትቃየር ለሀላ ሓላት እድንያ እብ ለከስስ እብ ገበይ እትሳላት ሸርሕ ፋይሕ አቅረበው። ምን አውሮባ ወአሜሪካ ለመጸው መስኡሊን ልእኮታት ቀድያት መጅተማዕ ወጃልያትመ እብ ተውሳክ ዲብ ለትፈናተው መጃላት ድራሳት አቅረበው። ራብዓይት ደውረት ተእሂል ካድራት ጀብሀት ሸዕብየት ዲብ አውሮባ እት ሩእየት ወሓድረት ሓላት ወጠን፣ እትለ ሰነት እለ ክሉቅ ለሀላ አብካት ሰላም ወእግል ልምጻእ ለቀድር መጋብሀት፣ ክምሰልሁመ መቅደረት መሽተርከት ዲብ አሽቃላት መነዘማት ወመጅተማዕ እብ ዓመት ህዬ እብ ኩሉ ጀሀት መቅደረት መሽተርከት እግል ዓበዮት ለሰዱ ለትፈናተ አርእስ ለከምከመ ክም ዐላ፣ ምን ለአካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ዐዲ ንፋስ እብ ሕድድ ደረጀት ለጀረበ ፖሽን ለአሰመ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትረከበት ምኑ ፈሬዕ ማይ ወትርበት አቅሊም ምግብ ሐበረ። ዲብ መሰል ሰኔት ላተ ሐረሰ ዝሩእ ለሀለ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ ሕዲነ ማይ ለልትጻወር ክምሰልቱ ለሸርሐት መስኡለት ገማል በቀል ምዴርየት አስመረ አባዲት ዐንደማርያም፣ ምን ሐቲ ሄክታር ሐድ 65 ኩንታል እተይ እግል ለሀብ ክምሰል ቀድር ሸርሐት። ዲብ ዐዲ ንፋስ ለነብር መሰል ሰኔት ላተ ሐረስታይ ክብሮም ገርጊስ እብ ጀሀቱ፣ ቀደም እለ እግል አርዱ እብ ጠቢዐት ሽፍር ክምሰል ረዘቀት ሐቆለ ወደ፣ እት ንዛም ዝርአት ቴኒ በደል ፈንጠሮት እብ ጥውርት ገበይ ዘርእ ክምሰል ዘረዩ እንዴ ሐበረ፣ ክም ፍገሪቴ ሐቲ ፍሬ ሽንራይ ምን 20 እስክ 30 ፈሪክ ዋድየት ክምሰል ህሌት ሐበረ። ለዘርእ እብ ፈንጠሮት ዝሩእ ምን ገብእ ሐድ ሰለስ ኩንታል ዘርእ ወአትሐዜኒ ለቤለ ሐረስታይ ክብሮም፣ ምን ንዛም ላኪን ሐድ 87 ኪሎ ግራም ሌጠ ክምሰል ነስአ ምኑ፣ ወምን 1.3 ሄክታር 100 ኩንታል እተይ እግል ልርከብ ልትሰፌ ህለ። ለጀረበ ሕሩይ ጅንስ ዘርእ ሽንራይ ዋጅብ መራዐየት ሐቆለ ረክበ ወእብ ምንዝምት ገበይ ሐቆለ አዛራ ለሔሰ ፍገሪት ክምሰል ትትረከብ ምኑ ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ገማል በቀል አቅሊም ምግብ አሰይድ አስራት ሀይሌ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰልሁመ ረዘቆት አርድ ሐርስ እብ ለትወቀለ እግል ልትከደም ትፋነ። ፖሽን ለአሰማ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ እግል ሰልፍ ወክድ ሰነት 2019 እግል ልትዘረእ እቡ ክምሰል አንበተ ልትአመር። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል ሕምሰ አንፋር ቅያደት ምፍጋር ጸሓይ እብ ገበይ ጽብጠት እተይ ዓሰ ወመናፍዕት ሙነት ዓሰ ለረከዘ ናይ ሙደረሲን ድራሰት ሀበት። እብ ፍዕል ወእብ ነዘር ለተሀየበ ተእሂል ዲብ አህምየት ስጋ ዓሰ፣ ዲብ ዐግል ጽብጠት እተይ ክምሰልሁመ መአዛዛት ዓሰ እብ ዓመት፣ ገበይ ሽቅየት ሻርክ ለሰመ ጅንስ ዓሰ እብ ፍንቱይ ለረከዘ ዐለ። ለተእሂል ክፋል ናይላ ውዛረት ርዝቅ በሐር አምር ምጅተማዕ ዲብ ፈዋይድ ስጋ ዓሰ እግል ዐበዮት ወአፍሀሞት እብ ደረጀት ወጠን ወድዩ ለሀለ በራምጅ ቱ። ለደረሰ ለረክበው አምር ዲብ ውሕዳቶም እግል ለሓሉፉ ክምሰልቶም ሐብረው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና ልግታብ አክሙ አክባር አቱ ሐቆ ለሐጫር መተደይት አክባር ካርጅ። እብ መንጠቀት ናጎርኖ ካራባክ ዲብ ነዐር ሽሙማት ለሀለ አርሜንያ ወአዘርቢጃን መትባዳል ክቡድ አስልሐ ወሚሳይል ወድያ ለሀለ፣ እት ዮም 17 ኦክቶበር ዘብጥ እግል ለአብጥራ ለወደየው እትፋቅ ሐቴ ሰዓት ዲብ በኢተም ወክድ ክምሰል ኬደያሁ ተአመረ። ዴሽ ናይ ክልኤተን ለደውለት ዲብ ዮም 18 ኦክቶበር እብ ለወደየው መትባዳል ክቡድ አስልሐት አስክ እለ ዕልቦም ለኢተአመራ ዲብ ልትቀተሎ፣ ዴሽ አዘርቢጃን ጣይራት ሐርብ አርሜንያ እንዴ ዛብጠ ክምሰል አውደቃመ አከደ። ምናተ ውድቀት ናይለ ጣይረት እብ ለከስስ እብ ጀሀት ዐሳክር አርሜንያ ለተሀየበት ሐብሬ አስክ እለ አለቡኒ። እሊ እብ ዜረኖት ሩስያ፣ አሜሪካ ወፈረንሰ ለትበጽሐ እትፋቅ አብጠሮት ዘብጥ እብ ሰበብ ለሐርብ ተለ ለሀለ ከሳር አዳም እግል አብጠሮት ክምሰልቱ ልትሀደግ ህለ። አርሜንያ ወአዘርቢጃን እብ ኪደት ናይለ እትፋቅ ሕድ ለሐምየ ህለያ። እግል ለሐርብ እግል ጋብሆት ዲብ ሐልፈ ሳምን እብ ዜረኖት ሩስያ ለአትበጽሐት እትፋቅየት ሰዓታት እንዴ ኢትወዴ ክምሰል ከይደት ልትዘከር። ዴሽ አርሜንያ ወአዘርቤጃን ምን ዮም 27 ሰብተምበር እብ ለወድወ ለህለው መትባዳል ዘብጥ ዝያድ 600 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወክቡድ ከሳር ሙምተለካት ክምሰል ጀረ ተቃሪር ለአፍህሞ። ለሐርብ ዲብ መደት ሐጫር እግል ለብጣር ሐቆለ ኢቀድረ እግል መስኩበት ናይለ መንጠቀት እግል ልኬልመ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ሸርሖ ዐለው። እት ምግባይ እንክር ቬትናም ዘልም ለህለ ዝላም ዐገብ ዲብ ዮም 18 ኦክቶበር እብ ለአጀረ ብቆት ሐይዕ ምድር ዝያድ 20 አንፋር ዴሽ ለዐድ ማይታም እግል ልግበኦ ክምሰል ቀድሮ ልትዋገም። እግለ ብቆት ለጀሬት ዲቦም እግል አድሐኖት ርሒብ አሽቃል ገብእ ምንመ ሀላ፣ ምስል ሪም ወቀት ለልበለ ልትርኤ ለሀላ ትሉሉይ ብቆት ጠቢዐት እብ አርወሐቶም እግል ልድሐኖ ለሀላ በክት ጨቢብ ክምሰልቱ ልትሀደግ ህላ። እት ቬትናም እብ ብቆት ጠቢዐት እክል እሎም አንፋር ዴሽ እት መይቶ ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። ዲብለ ደውለት ዲብ ሐልፈ ሰለስ አምዕል ማ እሊ ለመስል ብቆት ለበዝሐ ዴሽ ለልትረከብ ዲቦም 13 ነፈር ክምሰል ሞተው ልትአመር። ዲብ ቬትናም ምን ሰልፍ ናይ እሊ ወሬሕ ጎነ ዘልም ለህለ ዝላም እብላ ለተለ ብቆት ዝያድ 70 ነፈር ክምሰል ሞተው ልትአመር። ለቅያስ ዝላም ዲብ ቀበት ለሐልፈ 20 ሰነት ዲብለ ደውለት ምን ለዘልመት ለደቀበት ክምሰልተ ተቃሪር ዔማታት ሜትሮሎጂ ሸርሖ። ዲብለ ደውለት ለመጽእ አምዕሎታት ዝላም እግል ልተላሌ ክምሰል ቀድር፣ ወእብሊ ብዝሓም መዋጥኒን እግል ልደገጎ ክምሰል ቦም ልትሀደግ ህላ። ስሉሓም ጅሃድ ዲብ ዮም 17 ኦክቶበር ዲብ እንክር ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ናይጄርያ ዲብ ለሀለ መዐስከር ዴሽ ናይለ ደውለት እብ ለወደው ህጁም ምን ለውሕደ 14 ነፈር ቀትለው። እብለ ህጁም ወለጠለ መትባዳል ዘብጥ ምን ክልኤቱ ጀሀት ዐስሮታት ክምሰል ተሓከረውመ ወሳይል እዕላም ሐበረያ። እሊ ህጁም እሊ ዲብ ሐልፈ ቅሩብ አወርሐት ዲብ ዴሽ ናይጄርያ ለዐበ ከሳር ለአጀረ ለሀለ ህጁም ቱ። ስሉሓም እርሃቢይን ቦኮ ሐራም ህዬ እብ ፍንቱይ ምን ሰነት 2009 እንዴ አንበተው ዲብ እንክር ቅብለት ናይጄርያ እብ ለወድወ ለህለው ህጁማት ሐድ 4000 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወመላይን ክምሰል ሸዐተረው ልትአመር። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብለ ታማም፣ ምስለ ተርፋ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እኩም።